دستار براہوئی زیبائے، انگریز نا الے رسماتے۔ دستار براہوئی زیبائے، نا ٹوپ دا صدری خیری تو سینگار براہوئی زیبائے۔ ای نما میزبان یوسف رئیسانی۔ اینو 5 اپریل براہوئی کلچر ڈے نن منائفنگ ٹی ان گڑھی خیرو شہر ٹی۔ داڑے ننا نوجوان آک، ورنا غاک اور پیرنگ آک نن تو اوارو۔ ببو اوفتے تو حال حوال اس کینہ، اینو نا کلچر ڈے نا حوالے ٹ او انت پارہ؟ اپریل ءِ براہوئی ثقافت نا دے، ثقافت منائنگ نا ہرا منانو اوفتا قوم تہذیب ءِ، ننا متکنو تہذیب سے مہر گڑھ نا تہذیب ءِ۔ 5 اپریل کلچر ڈے ءِ ثقافت ہرا ملاغانو ہمو قوم زندہ مسنو، ہرا قوم نا ثقافت اف او موئل نا مثل ءِ، کھنگ نا مثل ءِ۔ ننا دستار ءِ، ننا تینا ثقافت ءِ، ننا تینا شہر ءِ، ننا تینا ڈغار ءِ۔ مہر گڑھ نا مرے یا ہراڑے مرے، براہوئی ثقافت نا اجاگر کننگ نا مقصد ہندادے کہ نن تینتو اوار ان۔ اسٹی ننا سلوگن ہندادے، اسٹی ایلمی اواری، محبت اے پیار۔ نن ہر قوم نا خیال ءِ کرینن، ہر قوم نا ننا خیال ءِ کرینن، محبت کل تو نن اوار ان۔ پیرو تو نن سندھ نا راہکو، نن سندھ، نن محبت ءِ، پاکستان تو ننا محبت ءِ۔ ہمیشہ براہوئی قوم پاکستان اے سندھ نا خیال ءِ کرینن، ہر خذمت ءِ کرینن۔ اینو اسٹی اواری ایلمی نن پورو قوم نا بندغ آکو گزارش کینہ کہ نن تو یکجہتی طور اوار کرو۔ حوال کرک نی مہمان تے دا رسم ارے نا پیریا۔ حوال کرک نی مہمان تے دا رسم ارے نا پیریا۔ ہر دود گچین بے مٹ گفتار براہوئی زیبا۔ ہمو سلسلہ اٹ نن گڑھی خیرو ٹی اینو براہوئی کلچر دھام دھوم اٹ ملائفینو۔ کنا ہندا پیغام ءِ براہوئی ایلم تے تینا ثقافت، تینا کلچر ءِ دا ملائفے دن کہ ہر قوم نا تینا ثقافت ارے۔ ننا براہوئی نا اسہ ثقافت، اسہ پہچان ءِ۔ ہندا کلچر ڈے آ ننا اینو بھاز خوش ان۔ عید نا اینو خوشی آن بھی زیادہ ننے دا خوشی ءِ۔ امید کروٹ ایلم آتان کھلا تینا بھاز جوش و جذبہ اٹ دا ملائفور۔ اینو نا دے مبارک و دے اسے بالخصوص ننا براہوئی قوم کہ 5 اپریل براہوئی کلچر ڈے نن ملافنگ ٹی ان گڑھی خیرو شہر آن۔ ای تینا براہوئی قوم ءِ دا گڑھی خیرو آن شروع مرے، دنیا نا آخری کونہ اسکان ہراڑے کہ بھی اریر ننا براہوئیک، اوفتے اینو نا دے مبارک مرے۔ اور ای تینا ایلم تے اینو نا دے اٹ پر امن رہینگ نا کوشش کرفیوہ اور پاوہ تا کہ اینو سلامتی نا دے ننکے اور ننا قوم براہوئی کے اور امن اور سکون نا دے ننکے۔ اور تینا ایلم تے ہندا ای گزارش کیوہ کہ بدھی نا ثبوت ایتر اور زیادہ سے زیادہ دا پروگرام ٹی اوار مریر ننتو۔ کنا ایلم تان ولدوار نا گزارش ءِ کہ بدھی، بدھی ہمو قوم آتا مثال دنیا ایتک اور دا زمانہ ہمو قوم آتا مثال ایتک ہرا بدھی اٹ رہیرہ۔ نما مون غانے پوری دنیا نا جاگرافی اور ہرا قوم آک بدھی ٹی رہانو تو ہمیشہ کامیاب و کامران مسنو۔ ہرا بدھی ءِ الانو، تین پہ تینی ءِ الانو، نیست و نابود مسنو۔ دا دنیا غان اوفتا نام و نشان ختم مسنے۔ لیکن اسہ چنکو نمے اسہ ہیت اس پاوہ کہ نم داسہ ہبو کہ ترکی والا تے ہبو، اینو تینا او ثقافت ءِ ظاہر کرنگ ٹی او تو دنیا اوفتے کھلنگ ٹی ءِ کہ ہرنگ ٹی ءِ کہ انت مس دافتے۔ لیکن ای نمے تینا ایلم تے کھلے، ہندا پیغام ءِ ایتوہ کہ ہمیشہ مسلمانیت، بدھی، محبت، امن اور پیغام اٹ۔ جی ناظرین آک، نم داڑے ننا ایلم تا ہیت آک ءِ بنگرے، اوفتا ہندا پاننگ ءِ، ننا ہندا میسج ءِ براہوئی کلچر ڈے نا حوالے اسٹی اواری ایلمی۔ نن ایلو قوم آک ءِ ہندا میسج ءِ ایتنہ کہ بھئی نن براہوئی ہزارہ تا تاریخ اس تخنہ، ہزارہ سال متکنو ننا تاریخ اسے۔ امر نم ایلو قوم آتا کلچر ڈے منائفرہ، امر نن سندھ ٹی داڑے کلچر ڈے، سندھی کلچر ڈے ملافنہ، پشتون آک ملافرہ، تو ننا براہوئی کلچر ڈے نا حوالے ٹی ہم کس ءِ اعتراض مف۔